Shione da ymmodee sleih Purt le Moirrey myr purt son baatyn eeastee. Ayns 1826 va eddyr 200 as 300 dy vaatyn eeastee ayns Flod Vannin. Son y chooid smoo va ny eeasteyryn va çheet veih Purt le Moirrey as yn jiass gobbraghey er yn thalloo, chammah as er yn cheayn. Lurg 1850, hie reddyn dy mie lesh yn eeastagh, as va eeasteyryn voish Purt le Moirrey goll dys Nalbin as Nerin son eeastagh skeddan. Ayns ny bleeantyn shoh va smacks çheet voish Sostyn, Nerin, Nalbin as Bretin son goaill skeddan voish yn Ellan dys margaghyn ayns Lerpoyll, Whitehaven as Bretin. Ayns 1890, va 334 dy vaatyn eeastee gobbragh ayns eeastagh skeddan. Agh s'treih, lurg shen cha row wheesh skeddan ayn as haink stiagh baatyn bree voish Nalbin as Nerin. Ayns 1932, cha row agh 25 baatyn goll er yn eeastagh son skeddan as cha row agh 140 dy leih gobbraghey er ny baatyn. Ren ad goaill toshiaght goll er yn eeastagh son roagan ayns 1937. Va shen ayns Purt Çhiarn hoshiaght. Cha row eh derrey 1969 dy ren ad goll er yn eeastagh son myn-roagan. Bleeantyn er dy henney va ram deiney gobbraghey er ny baatyn ayns shoh, as foddee nagh row traa dy liooar oc son goll dys yn thie veg. Myr shoh, ren ad giarrey thie veg ayns shoh, as va ny deiney gymmydey yn thie veg shoh. Nish, s'liklee nagh vel monney sleih gymmydey eh yn laa t'ayn jiu, as shegin dou gra nagh vel mish son gymmydey eh noadyr.